Jam e kisiyee mooɗon Fulɓe Gineenɓe, aray hii sorti sagariwal ngal, hombo woni ngal sagariwal ɗon? Ko wi'etee ɗon paygal gerto, maccuɗo, bayloojo, jeyaaɗo ley miiro, mo maama mun lesaynoo boɓi. En yi'i sorti makko on ɗoo, wonde maa ti Amadou Simba faami ko ɓe faamaali. C'est-à-dire que ndikka Amadou Simba yaltude wowla piiji goo no ton. Kono an paygal macca yetteteeɗo Sall, bayloojo mo ley miiro mo maama mun jogitinanay e ɗun no hersinani ma. Ko leñol ngol waɗan ma kon fof, ko honɗun an waɗanɗaa ngol leñol? Si tawii na ukkugol ɓiɓɓe yimɓe ɓen e kata. Fof no duwaa wowlude, si tawii wonaa an paygal macca, paygal gerto, dugulaajo, tuttoowo mettita, si wonaa an. Parce que no wi'ee Amadou Simba en, ɓe waɗanaaka piiji buy. O moyen hari ko ɓe yimɓe bete, wonaa ɓe jiga. Kono an paykun saare wonnooɗo hanki jigawal simple, mo alaa ñiiƴe, mo gosotaako, UFDG e communauté Fulɓe Fuuta ɓen laɓɓin ma, addan ma oto, soodan ma, luwan ma appartementji, alaa ko ɓe waɗanaali ma. C'est le ridicule. Ko ɓay tun tagaaɗo no yurmi, ko a dugulaa, ɓii dugulaa, ɓii sagari, ɓii jiga, ɓii toti. Buy no ɗoo hannde, parti on waɗanaali ɓe fuy, communauté on waɗanaali ɓe fuy, kono yo donkano ma kos an paykun saare, yo donkano ma haa donkin, haa paran raajibi. Yaltugol ɗoo inna communauté on anndaa, an ko honno waɗanɗaa o communauté? Yo ɓii salteejo. Neene maa e ben maa hannde ɓay a alaa needi mi wowla. Hiɓe wondi. Neɗɗo mo alaa famille. Neene maa e ben maa nano ko ngootun ɓe woni. Ben maa no fempori leyɗe porto. Hino mettude boɓi porto. An tu es mal placé. Rectifiugol goɗɗo maa wowlugol fii ngol leñol inna ngol waɗanaali ma. Yo ɓii dugulaa. Ko yahuɗaa Libi doguɗaa artuɗaa. Saliɗaa lumbude. Arɗaa Sénégal, ko hombo yoɓan ma appartement maa on, oto on ko soodanaɗaa to, ko hombo deduwañi mo, ɓen yaltuɗaa hannde, tuttuɗaa, wowluɗaa haalaaji ɗi Alla yiɗaa yarlaaki. Yo donkano ma kos an paykun saare. Yo ɓii dugulaa sagariwal bonngal. Goɗɗo no duwaa hersude. Porototo, an ɗa mari ko wowlanaa goɗɗo. Yo ɓii salteejo. Yo ɓii dugulaa. Hannde jokku ñaama. Kono wota yaltu hekkana men ɗoo ko hekkuɗaa o, yo ɓii sagariwal bonngal. Goɗɗo duwaaka tuttude mettita, yo ɓii ñanneejo bonɗo. A puusay goɗɗo, a wowla piiji goo tawata vraiment ɗi o haanano wowlugol quoi. Hein? Yo ɓii salteejo bonɗo. Toi, tu peux donner leçon à qui? N'importe quoi.